Namai tingchu gu Zeme mangka ge haimena ze kelum de lei. Yahuingkum ne namai Kezingkeu zie 3 tingkum kum 2024 naimik mai tingchu gu Zeme mangka, i ne Zeme ka gene haimena hangge paulia gai da ra de lei. Namai tingchu gu kedeirei nsa pau railangbe tew ze North East Assam State ge ze CAA hingde kahechibe je lu gai lak ze protest tew gu lei ze kacheu de lei. Kezingkeu zie 9 mai dezaine chige kunta 12 penui bhuk hartal ze du tew gu lei ze cheu ze chirmak ze chige protest tewbe mai dezaine All Assam Student Unionme bau du chige protest tew ze kakebuakbe ge ze penui du kezau ha gu lei ze kacheu de lei. Namrup kacheube bam ge Anupam Gola kacheubepeu ne ’mpuimi hangkat peireige ze gimi kapei lei ze kacheu de lei. Zai penai kakge kakeleube pepe ze penai ze illegal love tew bam ku lei ze kacheu de lei. Zai penai ze keke ze ngau hedau ra wang gai dadege hesam tu ze kakeleube ze pat de lei ze cheu zai chipau lo ge Anupam Gola kacheubepeu ne ’mpuimi peireige ze service pistol lupat lu ze kapei de lei ze cheu zai ’mpuimi du kap kai lu pechang dadege pe ka runne pechu du kap kai lu ze pa ze du pa keringbe ga gai di zai chi ’mpuimi ze hezam de lei ze kacheu de lei. North East Sikkim State ge naikum tingkum kum 2024 kum ge assembly election ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai assembly election suage Sikkim State ge ze election lam gene Sikkim Democratic Front ge pesuitewbepeu zai chirmak ze Sikkim Assembly gu former chairman peireige ze Marigaon kacheube bam gene tewhereu zai tewhezam bei de lei ze kacheu de lei. Zai pechu tewhereu zai tewhezam beibe ziegene SDFme ne SDM ge leaderme ne ra ’nnum gai lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze Sikkim State ge naikum tingkum kum 2024 kum ge assembly election bam rabe suage Sikkim Democratic Frontme ne du Sikkim State ge ze President rule kai ra hangge penui ne kie de lei ze kacheu de lei. Pelam zane assembly ting dezaine chige Sikkim State ge ze kakeleube misongga ze patchibe ziegene President rule kai ra hangge Sikkim Democratic Frontme ne du kie de lei ze kacheu de lei. Paytm Payment Bank du ze RBIme ne ban tew tuan dibe chang dadege Paytm Payment Bank du money laundering lam gene kechak rangkâng crore 5 ze lakh 49 ’nzua ra hangge ranggai kakedai de lei ze kacheu de lei. Indiaram gu Prime Minister PM Narendra Modi ne ’ndamai ge Jharkhand State ge wangchang gai lu ze Jharkhand State ge project kecham kechambe du ze inauguration tew ze kelatbe ta ze tewdun gai de lei ze kacheu de lei. Zai chibe changge Indiaram gu Prime Minister PM Narendra Modi ne sa ze publicme gu zai anui civilianme gu kechak rangkâng tew gu ziemmena du ne peting kum runne sa ta di ze pa kering ting bang gu lei ze kacheu de lei. Pelam zane Jharkhand State ge keraibe ting Chief Minister tewbepeu Hemant Soren peireige ngkau kumi scam kecham kechambe bam ze EDme ne kemat kai lu pechang dadege pe du ze nîm tat ti de lei. Chibe lam ge Prime Minister PM Narendra Modi ne sa de lei ze kacheu de lei. Zai chibe changge West Bengal ge du wangkeu chang gai lu ze West Bengal State gu Chief Minister tewbepui Mamata Banerjee du du West Bengal Raj Bhavan gene keke ze ngau hedau ze ’mpau gai de lei ze kacheu de lei Prime Minister PM Narendra Modi ze. Golden Boy Neeraj Chopra benai Ratan Tata keke ze kahedau de lei ze kacheu de lei. Zai chige Golden Boy Neeraj Chopra hingeu hiabe ge hiachi kesang zai peba ranchi kakesangbe peu ne sa ze lungsangtewbe kau zai chirmak ze kedeirei mahang ge tatewbe kau ze hedau ra ge ngau lu ze mesui kesang de lei ze Golden Boy ne sa de lei ze kacheu de lei. Mahadev Satta Apps gu main operator du ze EDme ne Bhopal gene nîm de lei ze kacheu de lei. Zai pechu nîmbe runne mak ze petai gene kechak rangkâng crore 580 ze du nîm pat de lei ze kacheu de lei. Zai pechu ’nzimai ge ze Chhattisgarh State Raipur ge ze teiwang gai de lei ze sa lei. ’Nzimai ge Indiaram ge Congress Partyme ne Bharat Jodo Nyay Yatra tewbe ze Madhya Pradesh ge guchang de lei ze kacheu de lei. Zai Madhya Pradesh ge hezi 5 ne lungki ge former armyme zai tribalsme zai chirmak ze helu tatewme ’mpuimime ramme du ze Congress Party gu leader Rahul Gandhi ze ngau hedau ze keke ze hesam ze heki gu lei ze kacheu de lei. Google companyme ne Indiaram kedei gu apps Play Store ge misongga ze bambe kekiebe du ze delete tewta dai ndi de lei ze kacheu de lei. Pelam zane billing policy penui hangge pehî misongga ze bam lei sedu penui ze mâ du chige ze mata ze tew zai follow ze tew mak lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene Shaadi.com, Job.com kau kumi apps kekiebe Googleme ne Indiaram kedei gu Play Store gene delete ze tewta dai ndi de lei ze kacheu de lei. Rajasthan State ge tingsia zai tingrui ka’nchibe gene hegîkeube gene penâu benai penapeu zai pelane mina hang mengeu sone du kieme penui keringbe je ga gai di de lei ze kacheu de lei. Chuna Rajasthan State zai chirun mak ze Uttar Pradesh State kau kumi state kecham kechambe bam ge ze tingsia zai tingrui ’nchi kesang ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai tingsia zai tingrui ka’nchibe runne mak ze kesak ze du keu zai chiliame kahegeibe ze peranchi kesang ze lamui lei ze sa lei. North East Manipur State gu governmentme ne centre governmentme du ze Manipur State ge NRC, National Registered Citizens hingde kachibe du ze teitatew ra hangge kie zai kiam gai de lei ze kacheu de lei. Zai Manipur State gu governmentme ze NRC hingde ze Manipur State ge ze teitatew nei de lei ze kacheu de lei. Peting ketiebe gene helu tâtewme ram ne farmer movement tew ze protest tew ze bambe kakge ze Haryana High Courtme ne sa ze Haryana gu governmentme zai Kisan Andolanme chunage penui protest tew zai keleu zai kebuak ze bambe hênam sipaîme gum ta de lei ze kacheu de lei. Hênam sipaîme peireige gimi kapkum ze penui peireige kap ra nang ta de lei. Penui ne movement tew ze protest tew nei lei. Zaine du hezai ibe gene protest ze du tew ra ku lei. JCB tei zai tractor ramme tei lu ze ziemmename je zai publicme je tew hereu mak ra ku lei ze Haryana High Courtme ne sa de lei ze kacheu de lei. Pelam zane chunage helu tâtewme ram ne Kisan Andolan zai farmer movement tew ze bambe ge ze tractor hening tâtewbe gari kekiebe du teitatew zai chirun mak ze JCB kau kumi gari kekiebe teitatew bibe ziegene High Courtme ne sa de lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei ge Ayushman card crore 5 kat teleube gu state Uttar Pradesh State ne teleu railang de lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei gene teleu pepe UPI payment du ze chunage country kecham kechambe teitatew ze lamui lei ze kacheu de lei. Nepal kedei ge du, Sri Lanka kedei ge zai chirun mak ze Mauritius kedei ge kau kau gemi ze teitatew lube chang chunage Greece kedei ge du UPI payment du ze teitatew ra hangge kam kai ’nchi gai kakedai de lei ze sa lei. Namai Kezingkeu zie 3 tingkum kum 2024, naimik mai tingchu gu Zeme mangka ne aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnaimik pui ’nsangne pi gai zai ’ngking gai bambe ziegene tuan di de lei. Haimena ze kelum de lei.